Ka Raij Namdong hapoh i yakhmat kiwa kitkaam wa ki waheh chnong ryngkat wa ki paidbah kiwa boon na ka chnong Namdong A, Namdong B wa Mukhnang, da mih paidbah ki nei sngi nadooh 9 baje step hadooh 2 baje sngi, yow pyrchah i phah pynman dorbar ka Administrative Officer ka JHADC neibynta ka chnong Thadmynri, wow pynyoo ki ya i kwah yong ki wow pynhaap ya ka chnong cha ka Elaka Nartiang. Ha kani ka sngi ki paidbah ryngkat wa kiwa yakhmat chnong da yang ki ya ka Administrative Officer ha Namdong B ha surok wow lai cha Thadmynri, tangwa hadien wa yang hadooh 2 baje, ym em wan ko cha kani ka dorbar. Kamtæ ki paidbah da pynman ki da ka yalang ha kani ka thaw, yow pynyoo pyrthai ya i pyrchah yong ki ya ini i lehkulmar yong ka Administrative Officer wa ka Executive Committee hapoh i yakhmat u Thombor Shiwat kam u CEM. Ha kani ka yalang wa pynlai da u L Pale, Chairman Raij Namdong, da yoh i klam na u Waheh Raij u L Lyngdoh, u Secretary Raij u I Pakma, ki waheh chnong Namdong A wa Namdong B, u waheh chnong ka Ladmangor, u waheh chnong Mukhnang u Apostol Shadap, ki manbei kam ka M Tariang wa ka R Susngi, kiwa da pynsñiaw ya i pyrchah wa i sñiawsih hajrong ini i lehkulmar ka JHADC lyngba ka Administrative Officer. Neibhah waroh da tip lut ki ya i sakhiat wa nadooh wa sdang hadooh katæ, wa kani ka Thadmynri toh ka thaw wa man khloo yong ka chnong Namdong, wa hadien wa ki bru na ki thaaiñ Nongkroh, Umladang wa na kiwi ki thaw da wan ki cha kiwa yakhmat ka Raij, wa da pan thaw rep ki. Kamtæ ka Raij Namdong deiwa boon thaw wa duna bru ha kitu ki snem, da e laad ya ki wow chong wei wow rep ki. Kamtæ katwa nang lai ki sngi ki por, da nang roi nang paar, wei ka Raij Namdong da pynman ko ya kani ka Thadmynri kam ka chnong lyngba i krehlang u Late Lyngong Sneh, Dolloi ka Elaka Nongjngi wa ka Raij Namdong, ymtoh wa leh da ka Elaka Nartiang. Tangwa katni wan dei sñiawsih wa kini ki bru da kwah ki wow pynman noh ya kani ka thaw kam ko em hapoh ka Elaka Nartiang, khlem i wan i wan i daw, wei da wa ye u pynsakhiat neibhah wa man ki du kam ki bru wa wan sah ha kani ka thaw da ki phaw snem katu. Hajrong ini waroh da mih ka sur u paidbah deiwa bynjur ya ini wa mut ka JHADC wow lehkulmar hapoh ka Raij Namdong, wei da pynmih leh ka rai wa ym khang ya ki bru wow lai cha kawon kawon ki elaka, tangwa ya i thaw i bhaw ym em hok de ki wow pynemkaam hapoh ka Raij Namdong, wa ye ki wow lai cha Nartiang Elaka yow pan thaw na ki, tangwa ym e laad de ya ki wow pynemkaam ya kani ka thaw ko da e sñiawbha wow chong u sah ki wei wow rep u riang, neidaw i kwah brai yong ki. Pynkut ka kyrwoh na kani ka dorbar paidbah ynne ka sngi. Kamwa tip i waroh waroh, wa ya ka Raij Namdong da sdang i ka ha u snem 1972. Bad hadien wa ka Raij Namdong da sdang i kani ka Raij, bad da thung ki ya u Waheh Raij ha ka u pait wow yoo ya ki chnong ki thaw kiwa em ha sawdong sawkun wa em hapoh ka Raij Namdong. Bad lyngba ka jingem yong ka Raij, na wi snem cha wi snem, ki nongchong chnong bad ki chnong ki thaw kiwa em hapoh Raij Namdong, hapyrdi i chongsuk chongsaaiñ, da roi da paar i bad da mih ki chnong ki thaw kiwa na kawi ka chnong cha kawi ka chnong. Kamwa tip i ha ki por ki mynchwa, ki spah snem ki mynchwa, wa ka chnong Namdong ko khut i, kamwa man katæ toh ka chnong Namdong A. Hadien yong ka da mih ka chnong Namdong B, bad hadien ka chnong Namdong B da mih sa kiwi tawan ki chnong, ye man ki chnong Thadmynri, ye man kiwi tawan ki chnong kiwa em hapoh ka Raij Namdong. Hynrei ki jingwan chong chnong yong kini ki bru kiwa em hapoh ka Raij Namdong, ymtoh wan ki deiwa chong ki wan ki, deiwa kam ki ka dong ki. Hynrei wan ki deiwa wan rep wan riang ki, deiwa pan bor ki na ka Raij Namdong. Bad ka Raij Namdong hei tu i por, ym pu em chnong pu em thaw, dei mynsien u maya da e ko ya kini ki nongchong chnong chong thaw wow chong wow sah wow rep wow riang ki. Bad da man la boon ki yung ki sem, man la boon ki yung ki sem da e ki ya ki sa ki waheh chnong. Bad kamjooh ya ka chnong Thadmynri ko em heitæ, marjan wa ka chnong Namdong A. Da ki phaw akar, ki spah akar, ki hajar akar da e ka Raij Namdong, da e khooid mynsien cha ka chnong Thadmynri. Wow chong sah, wow chong rep, wow chong riang ki. Bad man wa jingtip bha i hawon u snem wa ka Raij Namdong da e ka ya ka ya u waheh chnong. Hei tu i por tip i ka sasi chong ya. Bad hadien kamwa man katæ da e ya ka kam ka chnong Thadmynri. Dei mynsien u maya ya ki nongchong chnong wa em heita kamwa man katni. Wa boon ki bru yow wan na ki thaaiñ, ki thaaiñ Khynriam, ki thaaiñ Umladang, mo ki thaaiñ ñiaw chnong da wan chong wan sah ki heiti. Hynrei ym em poi pyrkhat iwa kam ki chnong Thadmynri wa maya, wa ya bam ya dih man la ki snem, ki phaw phaw snem. Wa ju ya lai ya wan i ha ka im ka yap. Wa ju ya kit ya bai i hei wan wan bynta jnge, wa ya im lang sah lang i. Hynrei kynsan kynsan wa kani ka chnong, ym tip i uwi u kynchoi ya ki. Kwah ki u mih na ka Raij Namdong. Bad manda mih ki na ka Raij Namdong, kwah ki u psiah cha ka Elaka Nartiang. Neibhah sien da mih ki na ka jingthmu yong ki, sien da mih ki na ka Raij Namdong, toh em ki cha ka Elaka Nartiang. Bad man em ki ha ka Elaka Nartiang, ym em i de ki wi wa ka Elaka, wa ka Raij Namdong. Tæ katu ka rukom tæ i le ka si, neibhah itai i thaw i bhaw iwa chong wa sah ki kamman kattæ, ymtoh i thaw yong ka Nartiang, ymtoh i thaw yong kiwi tawan ki nongchong chnong chong thaw, ymtoh i thaw wa thied ki, ymtoh i thaw wa rah ki nei wi tawan. Hynrei itai i thaw wa em itai, toh i thaw wa e sñiaw bha, wa chah e sñiaw bha da ka Raij Namdong. Bad ya kani ka Raij Namdong hap ko hapoh ka Elaka Nongjngi. Tæ katu ka rukom tæ, kamwa klam du wa heh ha chwa yong nga, waheh chnong yong nga Mangor. Lada ki sñiaw kiwa ki da kot, da krang ki u chong ha katæ ka thaw, ym em wa ye u khang ya phi, ye phi mih na katæ ka thaw ka bhaw, u ye phi lai chong lai sah cha kiwi tawan ki thaw. Bad lada kwah phi wa u lait na ka jingsynchar yong ka Raij, ye phi mih de wa suk mynsiem. Bad nga myntu da nga chong o hapoh ka chnong Nartiang, nga ym ye o ka chnong Nartiang wow rah cha ka Elaka Nongjngi, ym ye o rah chapoh ka Raij Namdong. Tæ katu ka rukom tæ, ki paralok ki parajor, ki manbei ki manpa, kiwa yung kiwa sem wa em ha chnong Thadmynri, dei mynsiem wa maya. Kamwa ju im ju sah lang i, wa ju ya bam ya dih, wa ju maya i. Nga sñiaw o, ym hoi phi kam i paidbah, ym hoi chah yalam bakla phi hei wan re, hei wan re, ha u nu re u nu u bru. Neibhah kani paw chikdar ko wa toh ye man du neibynta ka jingmyntoi yong ki wi arngut. Kwah ki pynthih win i ka chnong Thadmynri ha ko lai cha Elaka Nartiang. Iwa em ha Thadmynri, iwa em hapoh kani ka Raij Namdong. Ym em i ki mooyong, ym em i ki ksiar, hynrei em i moolaiñ. Tæ katu ka rukom tæ, em ki kattu katni ngut kiwa kwah wa lada ki yoh ki psiah cha ka chnong, cha ka Elaka Nartiang, ye ki mut, ki dang mut ha ki, yow kwah chor ya kata ka spah bah, ya ka spah mariang kawa em itai. Hynrei ki manbei ki manpa yong ka chnong Thadmynri, kiwa duk, kiwa duk, kamwa man i pyrkhat dei met ne. Chim i kini message, pait em na step ha YouTube. Kylla phi ya kylla dem, ym hoi chah yalam bakla phi. Hoi i kani, em ka jingmaya wa phi, em ka jingsuk jingsaiñ. La phi em phi ka wan ka wan wa jia itai, ym ju em i dam u lai. La mi wan i wan hei sñiaw bha, hei sñiaw kmen, hei sñiaw sih, ym ju dam em i u wan. Bad kyrpad ya chnong Thadmynri, ya ki nongchong chnong Thadmynri, ki manbei ki manpa, ki khon khynroo. Khamtam, wa daw ka mynsiem kawi, wa daw pait ya ki yap im, wa daw pait ya ki imlang sahlang. Kyrpad ya phi wa u kylla phi ya kylla dem phi, ym hoi chah yalam bakla phi ha ki kattu katni ngut. Bad phi suba jur ka i leh, wi leh ki ka Thadmynri, i leh ka Thadmynri, kwah kawa chitai. Tæ katu ka rukom tæ, ni ka si, na ka liang yong ka Raij Namdong da khut da wer, bad da pynlum pynlang ya kani ka dorbar, ha ka pynsñiaw cha ki bor yong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ym hoi chim bakla phi, ym hoi pynlai bakla phi ya ka District Council.